Sewa'wén:te Ohthiio'kéha, tiowennahnotáhkhwa ne Karihwiióstha Montour. Iawenhniseré:skwe tánon iawenhniserentoréhne tsi nón:we rotiió'te, tánon Thomas tánon Percy tehotihwishenhé:ion. Nok tsi tsi niió:re ne ohthiio'kéhake, James ratá:tis tánon ratá:tis. Wa'ontia'tará:ko' aontió'ten ne kwah karihwanó:ron ohrhon'kè:tsi kaio'ténhsera. Ienkheia'ténhawe' onkwehshòn:'a ne kaná:ta tsi niió:re ne iotkwénniens rotinenhrahseronnihátie', James rá:ton. Tsi nikarì:wes James tehoweienharà:'on taharihwahá:wihte', Thomas tánon Percy óksa'k rotitáwhe's. Oops, excuse. Ne ohrhon'kè:ne skarahkò:ten's. Tánon Thomas ratkétskwas ó:ni. Raónha ó:ni ró:ien' ne iorihowá:nen job nahá:iere'. Thomas tehotonhontsó:ni ahshakoia'takaré:ni onkwehshòn:'a tsi niió:re raoná:ra tsi niió:re ne junction. Tho nón:we James ahshakohnónkse' tánon iahshakoia'ténhawe' ne kaná:ta ne karistakwe'niió:ke. Nok tsi shontahoké:tohte' ne Thomas tsi niió:re ne ohthiio'kéhake ne junction, James iah tho téthre's. Wahsontakwé:kon wahá:ie' né:'e tsi sótsi tehotiweienhara'òn:ne taharihwahá:wihte' ne raó:wen karihwanó:ron kaio'ténhsera, ne shé:kon ró:ta's tsi ohthiio'kéhake. Háke, rá:ton ne Thomas, raterhá:rats tánon raterhá:rats, nok tsi iah tehó:kens ne James. Iah tekerihwá:wi ne onkwehshòn:'a ahoti'niskohátie' tsi niió:re ne iotkwénniens rotinenhrahseronnihátie'. Iohsnó:re ranonhtónnions Thomas, rón:nonks ne Percy, tsik ónhka junction roio'tátie'. Tóka' aiesaió'ten ahsén:nen ne James raoio'ténhsera, tánon í:i aontió'ten ne ó:ia' ahsén:nen, enwá:ton akwé:kon iaiethiia'ténhawe' ne kaná:ta óksa'k, rá:ton ne Thomas. Skátne rotiió'te' ne tehniiáhse ohthiio'kéha, iontatia'takarénie's ne onkwehshòn:'a, kwah nek ohén:ton aontontáhsawen' ne iotkwénniens rotinenhrahseronnihátie'. Tho wahsontá:te' tsi ohthiio'kéhake, Sir Topham Hatt rohtharén:nis ne James, tánon ró:wis ne raónha raó:wen karahkwaka'iónhtha. Tsi nítsi Thomas tánon Percy teshakononhwerá:tons. Seniio'tenhserí:io, teseniiáhse kwah tokèn:'en wahskenihsnié:nen. Thok nikaká:res.